Bɛ nye bolo na bɛlɛdi nwɔhoa mɔɔ ye mediema mɔ bɛbie kɛkala. Na zɛhae menli, raalɛ ne mɔɔ le Ɔmɔ Gyanwa nwunli bɛ la, ɔzia ɔ nzi. Ɛnee tete ne, belemgbunli ala a kola bua awie ndɛne mɔɔ le fɔlɛ na bɛku ye. Ɔti raalɛ ne zulo. Ɔle kɛ, Awulae Anyenda abusua ne a, mɔɔ le Anyenda maanle ne bɛ nwo. Ɔti saa ewule ne mɔɔ ɛlɛku mgbavolɛ ne mɔ la, ɛnze saa ɛnɛ ɔba. Na saa ɔba ɔbaka edwɛkɛ, na bɛka kɛ eza ɔba munzule eza ɛba a, ɛnee ɔnrɛhola ɛzɔla. Wɔabɔ ɔ hu ne mɔɔ bɛfɛlɛ ye Nrenyia Kundum amaneɛ. Ɔti saa yɛte Abisa, yɛte Kundum a, ɛtie edwɛkɛ ne boɛ, kɛwie edwɛkɛ ne zule la, ɛbade. Saa Kundum ne ɔle bozonle sɔdwezuo, ɛbade. Ɔti raalɛ Gyanwa la bɔ ɔ hu Kundum amaneɛ la, bɛhɔle. Ɔlɔmu nua, ɔlɔmu nua. Raalɛ ye, tɔdɛ tɔ si ɔ nwo a, ɔ hu Kundum ne kɔnlɛ aguanwolɛma. Kɛba kɛka kɛ saa medi sua ye azo la, meze sabonle kpanyinli, menwu nana, meze ɛhye mɔ wɔ nuhua. Wɔabɔle mgbanyima mɔ kɛ nsa amaneɛ kɛ, Awulae Badu Bonsu, ɔle belemgbunli bie mɔɔ ɔgu aze ne a, ɔka ye Kwesi Arɔ. Ɛhye a le deɛ mɔɔ eza me ye ɛhɔ ɛhɔnwu wɔ kpɔkɛ ne nu kɛ yɛyɛ ye. Mgbanyima ne mɔ ka ye nsa, na Nrenyia Kundum nee ɔ ye Gyanwa, yɛɛ bɛkɔ kpɔkɛ ne kɛ bɛkɔ bɛza bɛanlea, saa amgba ɔle bie kpalɛ a, eza bɛbanwu ye ko. Bɛnwunli nwɔhoa ne na bɛziale sua zo, bɛabɔle Awulae ne amaneɛ. Bɛ edwɛkɛ ne a le kɛ, nwɔhoa mɔɔ yɛhɔ yɛnwunli la, mgbanyima mɔ na yɛ nu a, na ɔkɛ bɛkɔ nwolɛ abisa deɛ. Ɔboalekɛ, saa menli ne ɛnee menli mɔɔ yɛ nee bɛ de sua ye azo a, na bɛnwu debie la, ɛnee saa yɛtɛnla kɛ mgbane ala, ɛnee wɔannea a ɛnze kɛ yɛ edwɛkɛ, ɔti yɛkɔ nwolɛ abisa. Ɔti saa yɛte Abisa, Abisa, ɛnee deɛmɔti mɔɔ bɛka ye la, yemɔ ɛ. Ɔti mekɛ mɔɔ bɛkɔ nwolɛ abisa deɛ la, yɛkɛdo awie mɔɔ menli kile kɛ ɔyɛ na ɔwɔ sua ne azo a. Mekɛ bie mɔɔ ɛze ɛhɔ la, nkilamo mɔ dunli Nzema ne mgbali ko. Ɛhye ati anrɛɛ ne Anyenda maanle nu bɔbɔ tete maa yɛ anrɛɛ ne yɛwɔ a. Na yɛangola kɛ yɛtɛnla la, nkilamo eku bie bɛfɛlɛ bɛ Almoravid la ɛkɛ. Bɛ kpanyinli ne bɛfɛlɛ Prophet Asia the Great, ɔvi China. Ɔti bɛ bɛfi a, mɔɔ ɛnɛ yɛde ɛke a. Ɔrale zɛ la, belemgbunli ne, kɛ mɔɔ ɔnwunli kɛ, yɛlɛ yɛ bozonle kpɔkɛ bie wɔ ɛkɛ, ɛnee yɛngulo kɛ awie biala kɔ nuhua. Na nwane ɛwɔ ayɛlɛ ne. Ninsinli bie radwu sua zo kɛ ɔ nee yɛ tɛnla, na yɛbizebiza la, ɔle kilamonli mɔɔ bɛfɛlɛ ye Ziedu. Yɛngulo kɛ yɛ nee ye tɛnla la ati. Meda wɔ ase. Yɛngulo kɛ yɛ nee ye tɛnla la ati, yɛhilele ye bozonle kpɔkɛ ne kɛ ɛkɛ ne ɔkɔtɛnla. Na ɛleka mɔɔ yɛte kpalɛ la, yemɔ a le Ɛyɛlɛ nu. Saa yɛlɛka a yɛse abisa ɛwɔ Ziedu wɔ Ɛyɛlɛ nu. Na kɛ ɛyɛlɛ mɔɔ yɛkɔ a, ɛnee ɔte ɔgua yɛ nwo, anzɛɛ yɛ ɛyɛlɛ mɔɔ kɛ ti ɔ. Na bɛfɛlɛ kɛ, sua bie wɔ yɛ Nzema ɛke ala bɛfɛlɛ Aduoba nu, ɔle namule, ɔzo anu.